Welcome back again, Cek Viral Cek. Nah, rai la becemongan galo ini. How do you feel right now setelah memakan lemon ini? Enak. Oh my God. Eh, ini emang udah biasa gitu sih. Oh, di luar negeri ya? Kan, apalagi ini kan lagi musim virus, jadi emang salah satu buah untuk, ya, untuk daya tahan tubuh. That's right. Ya, of course. Ngomong ke daya tahan tubuh, makanan juga gorengan. Nah. Yes, dah. Mang Cek ini hobi makan gorengan. Iya, taruh sini dulu. Cak mano kito ni? Eh, cak mano kito ni? Nah, ada udah lama ini, luar biasa nian. Kito lah masuk ke segmen ketigo. Betul, dan juga Mang Cek ku buat ngucapke terima kasih buat Rewang Viral yang sudah stay dari segmen pertama, segmen kedua sampai jam cek ini juga. Betul. Dan yang sudah ngirim ke curhatan bakal kito bacoke, dan yang pengen kirim video viral atau pengen kasih masukan dan jugo saran ke Cek Viral Cek, langsung bae ke WhatsApp ke nomor mano, Mang Cek Roy? Di sebelah kanan. Kalu sekarang kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Teng, teng, teng. Dwi, ngapo kau? Woi, tagihan. Nyingok, nyingok ini, nyingok. Tagihan, ya, awak tagihan. Dek, tolong bayar arisan. Ya. Aku. Dek, lah nunggak, Dek, 6 bulan. Nah, kan? Curhatan yang pertama datang dari, silakan, Dwi. Oke. Mana ya tadi ya? Aduh, nah ini dia. Ini segmen yang ditunggu-tunggu. Cek, iya, curhat, iya. Cek. Rio. Cek, aku ni begawe, tapi gaji aku kecik. Kiro-kiro amen aku zoom jadi besak dak, Cek? Nah, mak mano tolong jawab, Mang Cek. Dak tahu aku cak mano. Roy dan Mang Cek aku. Ini. Dak, mek ini be kau Rio, kau screenshot tu. Jangan kau zoom, kau screenshot, kau kirim ke, pakai bluetooth. Iyo. Nah, dah. Ini Rio di Tanggo Buntung. Cek, aku begawe gaji aku kecik, kiro-kiro amen aku zoom jadi besak dak, Cek? Idak, Rio, aku nak nyingok foto kau dulu, amen kau cak pake. Jadi buat Rio ini, kalu kau nak begawe, kau nak gaji besak, kau melok Dwi be. Ah. Nah. Ke Malaysia kemaren. Nangkep gondang. Iya, iya. Nah, jadi itulah. Jadi kau kasih masukan, kasih masukan. Yo, cak mano solusinyo untuk Rio ni? Solusinyo untuk Rio, kalu misalnyo kau begawe, gaji kau kecik, Pengen besak? Kau pengen besak, kau ke rumah Roy. Iyo. Agek gaji kau lanjut besak. Kau cek dulu aku kan DM IG. Yo, agek nomor HP-nyo biso DM di bawah sini ye. Iyo. Awak kau tu DM dengan produser. Jual ikan cupang. Iyo, ikan cupang cak mano? Lain cerito itu. Iyo. Oke. Kito lupo ke Rio, pokoknyo kito doake semoga gaji kau besak tahun ini ye. Amin. Ini curhatan yang kedua datang dari Niko di Plaju. Cek, curhat, Cek. Cek, kawan aku kemaren cerito samo aku, ujinyo dio abis berenang di laut. Terus ketemu samo belut listrik. Ya Allah. Tapi dio dak kesetrum ujinyo. Nah, aku jawab, uji aku kalu tokennyo abis. Tapi dio malah marah samo aku. Emang aku salah yo, Cek? Laju dio dak galak lagi cerito dengan aku, sedih aku, Cek. Oh, berarti kawan kau ni baperan wongnyo. Baperan, tapi Niko ni bener jugo. Dio betemu belut listrik kawannyo, dak disetrum. Mungkin habis token, bener. Bukan, dari mano dio pacak tahu kalu itu tu belut listrik? Iyo. Sedangkan itu dak nyetrum dio, berarti bukan belut listrik. Macak-macak berarti. Bisa jadi dio belut banyu. Iyo. Bener. Belut sawah, jangan belut banyu. Iyo, belut sawah, iyo. Belut banyu. Siapo tahu bisa jadi belut Om Anton. Iyo. Yo. Yang ngejekau kemarin, yang 502, Hotel Anugerah itu. Yang jual belut kiloan. Oh, yo, yo, yo. Nah, kan? Galak bawa dari doso. Iyo, Om Anton galak nganter ke Dwi di Hotel Anugerah, depan Hotel Anugerah itu. Iyo, Niko, daripada kau ribut cak itu, lemak kau ini be nonton ini. Lemak kau nonton SpongeBob, lagi heboh sekarang nonton SpongeBob. Nanti kau kepala dengan rewel kau gara-gara belut. Atau kalau kamu Patrick sama SpongeBob. Betul, biar kau dak suntuk juga, mungkin kau nak nonton Gisel boleh. Iyo, video klipnyo nyanyi Gisel banyak. Amen kamu nak nonton video aku samo Roy, kaget. Aduh. 19 detik kali duo. Jadi, berapo? Delapan. Yo. Lanjut. Curhatan ketiga datang dari, silakan Mang Cek Roy. Cek curhat, Cek. Midun. Midun. Ai, jangan. Cek, ngapo lah aku ni setiap kali main Mobile Legend ML, cewek aku ni marah, Cek. Padahal kan aku ni masih mending main game daripado main cewek kan lain. Makasih, Cek. Oh. Cek. Tolong jawab, bentar-bentar. Tolong jawab dari segi seorang cewek. Eh, bukan. Ini cewek. Tahu cewek ni. Iya, dia ni. Cowok. Oh, tidak. Kalau dari aku ya, aku sebagai seorang wanita, kalau aku sih, aku dak pernah, bukan dak pernah marah, maksudnya dak pernah ngelarang apa dio gawe lanang aku. Yang penting ngomong, nggak enak. Karena Oke. cewek ni semakin Oh, berarti dio ni kalu lanangnyo ngomong diizin ke, Iya. "Dek, kakak nak selingkuh." Oh, dak apa-apa, dek, kakak nak selingkuh pula, aduh, ancang-ancang. Oh, jangan sampai Jangan kau jawab. didului. Iya, Kak, yang Jangan tu. sampai didului, iya, Kak, Oh, lanjut. laju lah, Kak. Ah, Iya. duluan tapi Iya, aku dulu. Iya, Kakak iya. kapan nak mulai besok? Oh, aku hari Malam ini. ini. Nah. Nanti kau mancing. Karena Dukung semakin, lagi, eh. karena cek ni, karena setiap wong, misalnya nih, aku nih pacaran nih sama kau. Iya. Dunia kau bukan cuma dengan aku bae, mak itu nah. Bener. Kau punya dunia kau dewek, cek. Dan aku pun cek itu. Oh my God. Kan kita dak bisa, Kerja nak. Malaysia berisi otak. Kau paham dak yang kau omong ke tadi? Bekas kau. Apa? Paham yang kau omong ke tadi? Alhamdulillah, agak susah dicerna. Oke. Jadi, mek itu hargoi yang pasangan kau lakuke. Jadi, kalo memang semisalnyo, kalo dari Mang Cek Eko, kalo pasangan kau main games atau memang dio hobi main games, yo hargoi hobi pasangan kau. Selagi tidak merugikan kau dan jugo ngapo kamu dak join bareng? Ya, mungkin kan ceweknyo dak hobi main games, tapi kalo cowok ataupun pacar kamu yang memang berlebihan dari pagi ketemu pagi, dak begawe, begawe, baru. kuota minta dengan kamu, asal abis duit ngomong dengan emaknyo. Dak usah kau linjangi yang cak itu, kau berendamke di banyu lamo-lamo. Iyo. Benar-benar. Selagi Ado jugo yang sekarang ini film yang viral itu nah, yang Iya, yang mana? Yang mana? Yang TikTok itu nah. Dak, dak tahu kami. Mana sih? Lah, dak pernah buka IG kau ni. TikTok apo IG? TikTok, iyo. Nah, bukanyo di IG. Dak nemu bae. Oh, jadi kau main apo? Aku main IG. Ya Allah. Ya, TikTok dak nemu. Jago kau main Tinder. Jadi cak mano kalo buat Mang Cek Roy? Oh, yang viral itu nah Cek Eko yang Mama apa sakit. Iyo, sakit gara-gara dak main TikTok itu nah, tiba-tiba dio tuh sekarat. Ado dengar suara TikTok. Sehat. Sehat, yo. Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Kita dak boleh nyebutin Viral itu. ininya ya. Langit bumi bersaksi, yang itu kan? Enggak, yang ada ular. Iya. Dan memang sekarang tuh ya, terlepas dari pertanyaan si Mirun tadi, pokoknya, apa namanya, kalo selagi pun itu, apa namanya, dalam batas wajar, dak apa-apa. Betul. Dan kalo memang cewek kau terlalu overprotective, mungkin kau cari yang baru bae, ya. Benar. Cak itu. Tapi kalo menurut aku, galak main game kelewatan marah aku. Wah, kau ni mencak cewek ini. Apa kau yang curhat? Kau jadi cak itu, tipe kau ngerasa tersaingi. Dio insecure sebagai cewek karena lebih peka lah kau jadi ya. Iya, kita tuh harus tunjukkan bahwa kita tuh sayang dengan dio, kita tuh pengen dio lebih baik lagi. Aku dak pernah marah sih kalo dia main game. Ya sudah dulu. Dak apa-apa. Ya sudah. Aku rewangi di sebelah dia main game. Oke, kau ado kau main ke yang lain di dio. Masih main game lain, ikut, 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 ikut. Mainke bajunyo, kancingnyo galak lepas. Bener, galak nyubit. Iya, iya, jadi itu. Iya, iya. Iya. Nah, kagek, sembari aku ngomong ini, kamu cari quotes. Oh, iya. Quotes, iya. Kagek aku, Dak usah lagi, kagek lagi, aku lagi. cacak ngomong dengan Rewang Viral, kamu cari quotes. Kagek daripada aku todong kamu dak tahu kan, ngap pongok, ngap pongok, kagek kan. Iya, maksud kau. Iya, maksud kau. Nah, jadi Rewang Viral nih. Iya, ini. Lah tahu belum istilah itu. Dunia ini cak mano? Dunia ini bukan martabak. Kan? Dak. Bumi kau pijak ni bukan martabak. Lah tahu belum bumi? Lah tahu belum artinyo? Kagek dulu lah. Episode berapa lu tahu? Karno maksud Mang Cek Roy itu kalo bumi ni keras, jadi hargoi. Bukannyo martabak, kalo martabak lembut, yo dak apo-apo, dak dihargoi, cak itu nah. Kan biso beli martabak lagi. Oh, memang mahal harganya. Bisa beli lagi. Sudah lagi. Kenapa? Rewang Viral ado telepon. Iya, Dek, magang. Nur Laila magang. Magang. Malam-malam nelepon. Nak magang di mano? Men dak di KI itulah. Oh, magang di KI. Oh, di ininyo, Iya, iya. jualan. Besok Jualan. ini Senin. Iyo. Nah, dak teraso memang di akhir acara, Rewang Viral kito jugo lah sudah ngantuk, tapi masih semangat jugo. Terimo kasih yang sudah nonton Cek Viral Cek, yang sudah ngirimke curhatan, ngirimke video dan jugo saran. Terima kasih banyak. Dan kabar-kabarnya minggu depan itu kato produser kami Agung, Cek Viral Cek bakal jalan-jalan lagi ke luar kota, ye. Yeay. Ke luar kota lagi. Yeay. Yeay, nak ke Bali. Dan seperti biaso di akhir acara kita bakal, apa namanya, ado quote dari masing-masing host. Quote pertama datang dari Cek Eko. Aku tunjuk waktu mikir sudah, dak apo-apo. Kalo dari Mang Cek Eko, terkadang kito harus pura-pura percayo dengan wong yang ngebodohi kito biar dio seneng, padahal kito sudah tahu kebenaran yang sesungguhnyo. Yeay. Dwi, silakan. Awas, lamo. Jangan takut dengan tantangan, karena hidup tanpa tantangan tuh kayak, ya kau dak hidup, cak itu. Yeay. Kalo dari aku, ubah cara berpikirmu, karena dengan cara itu kamu bisa hidup bahagia. Yeay. Yeay. Aduh. Ya, kalo kau mikir, cak itu beda banget. Iya, kau pikir kan? Lagi. Aku mikir tuh tagihan banyak. Nah, nambah bahagia nih. Biar, biar, biar. Terus, bebala, bebala terus. Terus ini bebala deh, biar Cek Viral Cek. Dan sini itu nomor Kiki. Caknyo Dwi seriusan ini, Rewang Viral ngajak bebala dio ni. Terima kasih Rewang Viral, sudah nyaksike Cek Viral Cek. Aku Mang Cek Eko. Aku siapa ya? Nah, namo dewek lupo. Nah. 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 Siapa ya? Marian Jola. Wah. Aku Mang Cek Roy. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.